Somalok arekbar bekkunore juju janei janei mor ibengottun bekkunore hojpana, bekkunore moitri janangor. Ecche ei video bo banamme olode, banangotte, recording gorongotte olode, Changma legandi je Tripitokko lega oye, se Tripitokko huddur, huddur sotik na olo hono hiju iye age nahi, aro se poidene hiju hobatte. Te Changma legadi Tripitokko lega oyede hoito, siyani bekkune manuchchune hobor no pan. Te ei Changma legadi Tripitokko lega oyede olode Rangamatti Rajbono Biharot, tarare ami hub kritoggota janei, tara hem ba ekkan biret ham, Changma legadi Tripitokko likkon, huddur bul, huddur sotik siyan noi. Tara je haman, je uddokkan gocchon, bekkune hoito siyani guri no paribak, noyo guribak. Te tarare ami amattun sadhubad jana poribo. Te dega jok, mui do se Tripitok, Changma legadi Tripitok ibo age, te mui icche sembe olode ami din magane je boiyun, je sutrogun madei, jen olode begottun bej madede olode ami Koroniyo Sutro, Mongol Sutro, Roton Sutro, ei bek, besibak bek sutrogun, je ami sin porichoi agi, se sutrogun agon do olode, iye, je Tripitokot je tinno pitok age, Sutto, Binoy, Abhidhammo. Te ei Sutto Pitokot paccho nikai oyon, Digha Nikai, Majjhima Nikai, Digha mane digol sutrogun agon, Majjhima Nikai, majjhen lamba sutrogun agon, tarpor Digha Nikai, Majjhima Nikai, Anguttara Nikai, Sangyutta Nikai, Khuddaka Nikai. Te ei Khuddaka Nikayot aro 18 no ole 19 boi agon. Te ei se 19-ttun Milinda Panya bo somotto 19 on. Se Milinda Panya bo olode iban de Burmat jokkene sobarbot songayana gocchon. Ei sokkene ei Milinda Panya bo yo siyot borodon. Milinda Panya olode ikko oi se Milindo Raja ar Nagasen Bhanter moddhe, dijono moddhe je ekkan hi honne temmang oi, je ekkan tara dijono moddhe hoda batta oi, dorshon poidene, Buddhor dhommo poidene. Te ei siyaniyo Tripitokot boreyon. Te ei se Khuddaka Nikayot 18 bo boiyor moddhe ekko Khuddaka Path nang age. Ei se Khuddaka Path boibot oi ei je Koroniyo Sutro, Mongol Sutro, besibak jigun agon sigun ami pei de. Te jai hok, ami ekkana guri ringe se hi lega oye. Te ei je tara, iye, Tripitokkot Abhidharma Pitok hoite, iye, Sutto Pitok hoite, Binoy Pitok hoite bekkun Changma okkorunoi likkon. Te Changma okkorunoi ligibar agendi hoi puribode olode, iyan hoito hoyek bojor agendi gocchon henei. Te tara ibe nuo guri ekko font baneyon, Rajbon, iye, font nu. Te se font nu loi tara ibe likkon. Te ibe ligibar agendi tara hiju hiju, uggo je wa bo age, te tara bajonye wa bo hi honne larsar no gurinei, ubor muo wa bo song moddhe ekkan hotta dinei se ora wa baneyon doi. Te ei se iya wa banenei tara wa gurinei tara likkon. Te arekkan oye olode ei je tumi je dipudo bo dego, ei dipudo bo, mane ei dipudo bo majaran tara a guri madibatte, se majaran tara iyot larsar gocchon. Te ami iyot agede olode hi honne, te iyot pattana Pali, iyot pattana, ana, ana puro tana ligibatte jeno tara se dipudo bo dinedi a karan baneyon doi. Te siyan pattana Pali guri likkon doi iyot olode. Te iyot pattamo bhago. Te jai hok, ami sebonge olode, ei je Khuddaka Nikayot je Khuddaka Path sutro bo age. Te ei je Khuddaka Path sutro bo, siyot je iyegun ami Koroniyo Sutro bo ok ami ringe se, huddur se Pali iye gocchon, tara chatta sangayana, je mane sobar je sangayana gocchon, se sidibo onusare tara ei yani ligi jeyondoi. Te ami ekka toge se Khuddaka Path ami piye, ei ibe olode Khuddaka Path. Te ibe olode Khuddaka Nikaye Khuddaka Path, Khuddaka, iye, Khuddaka, hi honne, Path Pali bo olode, jibe ami din mane larsar guri, oi je Buddhong soronong, Dhommong soronong, jemon ami iyot digi, te ami iyot digi, made se, iyot agede Buddhang saranang gacchami. Te tara oi se a karanotte, a karanotte tara se dipudo bo dinei di sibe a guri baneyon doi, Buddhang saranang gacchami gurinei. Te dutiyampi Buddhang saranang gacchami. Te mui mone gorong ei tara dipudo bo no dinei tara direct judi ekkena ekkebare iye hi honne a bo majaran didakkoi hub gom olun, jen iye a bo majaran judi di pattak tara sokkene ekka arekka bej dol olun. Te mui aja gorong, mone gorong tobu mui tara sadhubad dong, em ba ekkan biret ham, hono jone no goron, tara iye gocchon. Te ami iyot sei, iyot olode hi honne, iye, iyot dasa sikka padang, dasa sikka padang, te iyot likkonne ei je tara a bo, iye, a karano jaganot tara dipudo bo don, pa na ti pa tha. Ei arekka je so, ei ivi, i, iya, va, va. Te Changmagune hoito ei va bu uchcharon gorode ekkana tara ei mane to obbes noi. Te ibere Veramani, Veramani, ami do hoide Beramani, sibe Beramani noi. E tara honne Veramani, ve olode ugure dattun doi tole uttan jokke bajibo. Sokke ve oyoi. Te ami iyebu madede olode ugure uttan, tole uttan bajene baje iyebu uchcharon guri oi. Te sokken amar bul oi uchcharonan. Te ei ajol uchcharonan olode ugure uttan tole uttanot no bajene. Bana bana ugure dattun doi tole uttanot bajana. Te sokken ami gome dale madi pari. Te ede Veramani sikkapadang, Veramani sikkapadang, te aro iyot likkone, Veramani sikkapadang si, sikkapadang si, sya, aro hi likkone, samadiyami, samadiyami. Te ei va bu ami jodi uchcharon guri jani de oi, ama onno bhasha ani uchcharon gotte, jemon Ingrejiyanot di ami ti hub iye guri pari. Jen ami, ui, mui mone gorong dejot agonde amar hoyekko Changma, besibak Changma ei verb hoi no jano, tara verb hondoi. Te V E R B. Te ei va bu uchcharon guri no parinei, no pari hini ama uchcharon bul oi. Te sini an uchcharon gotte sile ama ugure dattun tol uttanot bajibo de. V. Aro W bu uchcharon gotte sile sokkene, iye, jokke uchcharon guribong ami, te sokken jem Tamjangot ami waterfall hoyo, to wo, wo guri dijone ama ugure uttan tole uttan no baje, dunoan ut ami hi honne ekkebare hui kundede se uttani jeinei succheng guri, seniro iye gurinei ami hi honne sei va bure hoyoi. Te se V E R B, ibere honne verb, honne verb. Te sibere, iyere verb no hon, ibere honne verb. Bangla uchcharonot, Bangla unor, Bangla bhasandi, je va bu nei hene tara se, iye, ditiyo va bu legondoi. Mahaprana va bu reyo, se iye tele honne, te hente ta goda iyani bul oi. Te ei dejot ai thane, iye, ama manuchunor, Changma unor ei va bu uchcharon gotte bul oi, haron Bangla andi tara dictionary sigodon, Bangla-ni tara iyegani bekkan ringi san hene taratte se va bu bul oi. Te jai hok, ami ei va bu uchcharon guribatte jene jei, ami hobong olode nani, panatipata veramani sikkhapadang samadiyami. Te mui iyot ekkan, ei boibot ekkan iye degong olode tara iyot hi honne ui iyegani no banan, mane ekkore pujuk guri togene pele, pei pare para, se iyegani no banan. Bana bana mane ekkottun duri tara ligi jeyondoi. Jemon ami content, so content an iyot banana noi. Ta iye olode Kumara Panha. Te ibe olode hi, Mangala Suttang. Ei bang, te ami ekkare ibe Mangala Sutro made se, huddur tara, huddur sudi oye. Iye Mangala Sutro bekkare made se ami, Mangala Suttang. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami upasaṅkamitvā. Te ei Changma legat mui arekkan iyot hiye bul degonge olode ei je tolendi bajonye vabu sigon guri lega jai. Asole ibe upasaṅkamitvā ligibatte je ei bajonye vabu arekka dangor ona usit. Nohole ei je ami kho lega dege sidu je, iye, ubor tulliyan doi tole je bajonye vabu dokke guri ligei. Siyanor moddhe hono ekkan mane hi hobo, iye, ekkan alada guri dega no jai. Te dunobo ekko dokke guri dega jai de. Te mui mone goronge ei bajonye vabu tole ligibatte jene se bajonye vabu arekkana dangor ona usit sokken ami hoi pari de olode ibe, iye, bajonye va. Nohole okaran ligibatte jene tole, iye, ubor tulliyan o tole se bajonye vabu dokke guri majaran dile ekkebare mane sin pa no jai hubo hi. Te senette jen mui iyodo, iyoyung upasaṅkamitvā. Te ei se upasaṅkamitvā ligibatte jene je upasaṅkamitvā iye goi. Te ami ei khobore bajonye vabu, khobore ami ek progar na iye madiyo pari. Kho gurinei. Kho gurinei. Khobo tola bajonye vabu age, tarpor ugurendi jokke ubo tulle obo, sokkena kho oyoi. Te ibe do kho dokken dega no jai. Te senette iyan bul age, mui mone gorong, age pore ama Changma guni, ama iye guni bhasha lega legi goronde, Changma lega legi goronde, nohole iye tara iyani aro sor guribak. Te ei je ei vabu ligibatte jene mui mone gorong arekkana dangor ona usit. Ei je ei eta iyebu arekkana dangor ole sokkene ama iye hub ami hobor pebong, vabu nohole okaran huban, sokken ami hub easy guri hobor pei. Te jai hok, iye se upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho sā devatā. Ha, iyot do ekkana henyen lagelloi. Ami do pocchi de ekamantaṃ sā, sā hette ligilak do mui do buj nw parong. Sā olode ekku do feminine. Te ami ekkana guri se iyegun onno iyebot se ekkana je confirm guriyoi. Sutta Central, Mangala Sutta. Mangala Sutta. Jai hok. Se Sutta Pitaka, Khuddaka Nikaya. Khuddaka Nikaya. Khuddaka Paṭh. The 10 paramitas, 32 fold nature. Dvattiṃsakāra, Kumāra Paṇha, Mangala Sutta. Ibe Mangala Sutra ami je sei editions Pali-t. Te iyot hi tara, thik age. Te tara iyan sa guri likkon de do. Ai. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Accha, tara ei Saṭṭhasaṅghāyana iyabu tara hi honne follow gocchon. Thik age. Ṭhitaṃ kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahuṃ deva manussānaṃ, bahuṃ deva manussā ca, bahuṃ deva manussā ca maṅgalāni acintayuṃ. Maṅgalāni acintayuṃ. Ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Te thik age, mui iyot degonge bu tara balokkani mane hub gom ham gocchon. Ei Changma legandi je Tripitok age bilinei babili amattun hub ekkan barbo babe je ami ama legandi, Changma legandi Tripitokkuyo ami ebarot made parir. Te Rajbon Biharo se jiuni ei haman gocchon, tarare ami hub sadhubad jani, sadhubad janene loge loge aro ama Changmagun jiuni hi honde Changma lega made no paron, puri no janon, tarare hojoli gorongotte tarayo ei Changma lega sigodok, Changma lega no pacche guri onyo lega di ligine barbo gorana, onyo bhasha di ligine barbo gorana olode, sibe olode poro sompotti loi, poro gor dor loi barbo gorede dokken. Jai hok, banga hok, iyot na sal no tok, nijo goro dokken hono gor no oi. Nijo goran olode begottun bej bol peye lage, mon sunjuk lage. Jemba rajbari odo sat, siyan olode poro gor. Te nijo goran judi ami gome dale tuli parede oi, sokke jidu josot ami barbo guri paribong, barbo hoi paribong, barbo gurinei hoi paribong. Te Changma lega bekkune sigodok, Changma lega bekkune made janodok, aro Changma legandi tara Changma hodandi, Changma legandi hoda hohi gorodok, ei ajagan, ei, hi honne, hojoligan bekkuno dor agene rage. Mui ei video bo iyot thum gorongor. Te hono jono judi ei video bo, ei Tripitokko judi pebar sande oi, more jane pariba. Ar no ole tumi direct Google-ot jeba, Google-ot jeinei jei Chakma Tipitaka gurinei tumi judi hi honde toge sode oi, Chakma Tipitaka. Chakma Tipitaka guri judi toge sode oi, tumi pebagoi. Ei je balukkun agon Chakma Tipitaka guri. Te iyot tumi iye peba, Changma Tipitaka se iyegani. Aro judi Tipitaka sombonde judi hono jone judi madebar sande oi, sokkene ei video bo tumi sei pariba. Iyot agede se video bo sei pariba. Te aro Chakma Tipitaka boyunun agede olode ei igun. Te iyot jeinei je tumi download guri paribagoi Changma Tipitokko. Te iyot Sutto Pitok, Binoy Pitok, Abhidhamma Pitok bekkun agon. Just tumi jo Google-ot Chakma Tipitok guri search gurilegoi, togelegoi tumi pei jebagoi. Te bekkune Changma lega sigodok, Changma lega madadok, Changma legandi Changma hodane hoda hoi gottok. Ei ajan ragene rage mui video bo iyot thum gorongor. Bekkunore arekbar juju, arekbar hochpana, arekbar moitri jane ne jane iyot thum guri dilung.